Mediema alɔvolɛma, yɛbiza bɛ anu. Ngyanu ngyanu, mmanu mmanu o. Yɛde yɛdi kɛ awie biala anwo le kpalɛ. Na Kile Wɔ Adwenle gyima ye zolɛ ɛnɛ, Maame Yaba, megyi ye kpundii mɔɔ mera ye. Adiema, sɛ wɔra zo a, invite gɔnwo, share conversation ne, maa yɛ Nzema ɛdendɛlɛ ɛhɔ ɔ nyunlu. Mede medi kɛ ɛleka mɔɔ ɛwɔ ye biala la, ɛ nwo le kpalɛ. Na medame noko kɛmɔ melɛka ye la, Nyamenle adom, Maame Yaba, me nwo le kpalɛ. Na ansa na yɛbava gyimadi ɛhye yɛava yɛabɔ ɔ bo la, bɛmaa yɛdie yɛ menle Edward, yɛ Nzema edwɛkɛ ne, anaa yɛ Nzema edwɛne ne mɔɔ se yɛlafe yɛhyɛ. Yɛdeɛ Nzemama, na nea ɛnwu bɔbɔ yɛ yɛ ka. Yɛdie maa nyia mɔɔ wɔ azɛlɛ yɛbiza wɔ anu. Sɛ wɔyɛ azo a, invite gɔnwo. Yɛ diema Edward, yɛ edwɛne a, ɔse yɛlafe yɛhyɛ. Ɛnee yɛgyazo. That's right. Bɛmaa yɛ invite yɛ gɔnwo mɔ na yɛ share conversation. Yɛ menle Edward, Eziema Divi. Na edwɛne kɛzi mɔɔ yɛfa la, mebabɔ ye bieko meamaa wɔadie. Ɔse yɛlafe yɛhyɛ, ɛmaa yɛdunwue. That's right. Bɔ nwo aze, bɔ nwo aze. Mele ma kpasɛ. That's right. Yɛda nko yɛda wɔ ase somaa, yɛda kabla avo. Na mmelemia mɔɔ kɛ bɛ adwuma gu lɛ. That's right. Saa ba, saa ba, saa ba. That's right. Aba, aba, aba. Bɛde Nyamenle. Ah. Bɛzɔ bɛavili, bɛzɔ bɛavili. Egya kɛ wɔasene amoa. Sava, sava, sava. Salimo, ɔsɛ. Ɛmɛ yɛ dunwo o. Ah, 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 ah. Sava, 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 sava. Nrenyia Edward, ɔse nzo bie? Ɔse yɛlafe yɛhyɛ, na bɛmaa yɛdunwue. Mediema alɔvolɛma, mebiza wɔ anu. Ɛleka biala mɔɔ wɔ la, medie medi kɛ ɛ nwo le kpalɛ. Nrenyia Edward ɔse nzo, bɛmaa yɛgyazo, na yɛlafe yɛhyɛ. Sɛ yɛka ye kpalɛ bɔbɔ a, yɛmɛ bɔbɔ mɔɔ yɛkye kɔ nwiɔ. Yɛ bule wɔ Côte d'Ivoire, yɛ bule wɔ Ghana. Mɔti yɛfa adwenle bie wɔ ɛkɛ, yɛfa adwenle bie wɔ ɛkɛ, yɛfa yɛbɔ nuhua, anee yɛ kpɔkɛ ne yɛkpeli. Na duzu a arale a? Mɔɔ yɛlafe yɛhyɛ zɛhae a? Mediema alɔvolɛ, Kile Wɔ Adwenle gyima ye zolɛ a yɛwɔ ye la. Maame Yaba, megyi me gyakɛ azo. Megyi ye kpundii. Ɛhye ati ɛnɛ, meze kɛ ɛbava wɔ adwenle deɛ ne, wɔazua me deɛ ne, na wɔahile wɔ adwenle wɔ gyimadi ye azo. Kɛmɔ edwɛne ne hɔle ye la, kɛmɔ yɛ diema Edward zele ye la, yɛlafe yɛhyɛ. Me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, yɛlafe yɛhyɛ. Na mekɛ dɔɔnwo ne ala, ɛdendɛlɛ dɔɔnwo ne ala mɔɔ ɔsi adenle la, ɔdɔ ɔbɔkɛ yɛ nafelɛ ne anwo. Sɛ bɛnea dapɛne nwiɔ ɛhye mɔɔ ɛze hɔ la a, yɛyɛ discussion bie, yɛse saa gyima wɔ Nzema a, anrɛɛ duzu yɛɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛkɛyɛ a? Saa gyima wɔ Nzema a, anrɛɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛkɛdua adenle ɔ? Saa gyima wɔ Nzema a, anrɛɛ so sɛbe, sɛbe tafrakyɛ, yɛ alemgbunli mɔɔ bɛwɔ yɛ sua zo la, bɛbadua adenle bɛahɔ azua gyɛne zo na bɛahɔ bɛayɛ gyima ɔ? Kyɛkyɛ. Na kɛmɔ gyima ɛnle yɛ sua zo la ati, yɛmaa yɛdɔ bɛ ha. Na sɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛangyazo a, yɛ Nzema ne ɔbada aze. Sɛ ɛwuradɛ noko biala angyazo a, yɛ mma mɔ bɛbada aze. Nwu ye kɛ sɛ yɛlɛka leaders yɛɛ bɛnye yɛ maanle mboa a, sonla yɛbua yɛ lɛ, yɛkyekye yɛfi sua nu first. Sonla ye asodi ɔvi sua nu first. Ansaana sonla dasanli ɛbavi ndɛgua ne azo, na awie biala anwu wɔ ɛbɛlabɔlɛ ne, anee wɔnyia ndetelɛ bie wɔ sua nu. Na me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, me kpuyia ne a le kɛ kɛzi yɛyɛ yɛtete ngakula mɔ ye. Zɛhae gyimadi, anaa zɛhae ɛdendɛlɛ ɛhye, yɛɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ mekpondɛ kɛ yɛkile yɛ adwenle a. Ɔboa le kɛ, sɛ gyima ba yɛ sua zo, na sɛ yɛannyia dendɛlɛ kpalɛ yɛandendɛ yɛangile yɛ mma, na sɛ yɛannyia folɛ kpalɛ yɛandu yɛangile yɛ mma, mɔɔ ɔhɔ zolɛ anoma la, mɔɔ ɔhɔ zolɛ kenle bie la, zɔhane ala yɛɛ bahɔ zolɛ kenle bie a. Sɛ kenle bie o, yesterday la, yɛmaa bahɔ zolɛ in the future ne a. Mɔti me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, asodi wɔ yɛ nwo zo. Meze kɛ mekɛ dɔɔnwo ne ala anu, yɛlɛ ekpunli, ekpunli dɔɔnwo mɔɔ bɛfɛlɛ ye, bie ɔkɛ ne a youth, bie ɔkɛ ne a eku, Nzema eku, anaa Awiane eku, Bɔnyelɛ eku, Tukɔbɔ eku. Yɛlɛ eku dɔɔnwo ne ala. Yɛlɛ ekpunli kpunli dɔɔnwo ne ala wɔ yɛ avinli. Mɔɔ ebia ɛdendɛlɛ ngyikyikyi mɔɔ yɛfa yɛmaa ngakula wɔ zɔhane ekpunli ne anu la, ɔkola ɔkakyi sonla ko adwenle a. Sonla ko ala kola di yɛ nyunlu a. Yɛngola yɛnva ɛlɔne dɔɔnwo yɛnli yɛ nyunlu, yɛbaminli. Ɛhye ati, sɛ ɛtu wɔ deɛ folɛ, na metu me deɛ folɛ, ɛtendɛ kile wɔ deɛ ne, na metendɛ mekile me deɛ ne a, yɛɛ bɛ mu nwiɔ bɛyia gua ne azo a, bɛfa adwenle kpalɛ. Na bɛfa ahonle kpalɛ. Na ninyɛne mɔɔ ɔlɛkɔ zo a ɔbaboa yɛ maanle ne la, anee yɛ muala kɔsɔɔti yɛava adwenle kpalɛ yɛava yɛazo ɔ nzi. Ɛngangan yɛ Nzema ne bɔbɔ. Mediema alɔvolɛma, ɔle kpalɛ kɛ yɛbadɔ abotane yɛaziezie yɛ ngakula mɔ kɛkala. Anaa kɛ yɛbahendɛ na bɛbadwu kɛ yɛda noko yɛvo la a, bɛda noko bapele, bɛanea bɛ nzi, bɛaha kɛ duzu yɛ alumua maa yɛle a? Duzu asodi yɛɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ ɔwɔ yɛ nwo a? Adiema, yeka ɛnee sonla ko adwenle. Yemɔ a melɛka la, dapɛne nwiɔ ɛhye mɔɔ ɛze ɛhɔ la, yɛdodo adwenle dɔɔnwo ne ala. Na kpɔkɛ ne yɛzile ye kɛ, sɛ yɛanva ɛdendɛlɛ yɛanva yɛambɔ yɛ ngakula mɔ abo a, yɛn-change mindset mɔɔ ɔwɔ yɛ ngakula mɔ anwo la a, bɛbanyi na bɛbayɛ kɛ yɛ mgbanyima mɔ la. Kɛ yɛdayɛ noko yɛlɛnyi yɛkɔ la. Duzu ɛdendɛlɛ kɛnlɛma yɛlɛ yɛfa yɛmaa yɛ ngakula? Ɛhye ɛnle arane gyima. Ɛhye le awovolɛ ko biala gyima. Na youth groups bɔbɔ yɛɛ ɔle bɛ gyima kpalɛ a. Na mgbanyima hanle bɛ edwɛkɛ bie. Bɛse sɛ ɛkpondɛ wie nwo anea a, ɛnea sɛnzɛne. Sɛ ɛnea aze a, ɛbanwu wɔ ɛlawolɛ. Sɛ ɛnea aze a, ɛbanwu wɔ ɛlawolɛ. Na ɛbanwu kɛ wɔ adwenle ne ɛlɛyɛ wɔ nyɔnyɔ. Na sɛ ɛkpondɛ ye fɔɔnwoo zo wɔahɔ a, ɛnea anwuma. Ɛbanwu kɛ ɛkɛ ne yɛ wienyi. Yemɔ a le adwenle kpalɛ mɔɔ yɛbava yɛamaa yɛ ngakula mɔɔ sɛ bɛ belenyi na bɛagyinla yɛ gyakɛ anu la. Adiema, mekɛ dɔɔnwo ne ala sɛ ebia ɔdwu zɛhae ɛdendɛlɛ mɔ azo a, yɛdeɛ dɔɔnwo ne ala ebia ɛkɛ ne yɛnva ye kɛ ɔhyia. Na maa mengile wɔ debie. Sɛ ɛwo kakula ɛto ye aze na sɛ wɔangola wɔandendɛ wɔangile ye, na sɛ wɔangola wɔandu ye folɛ, gua ne azo amra bɛbadu ye folɛ bɛamaa wɔ. Na biza wɔ nwo kɛ wɔyɛ ready kɛ gua zo amra bɛbadu yɛ Nzema ngakula folɛ bɛamaa yɛ nwo? Duzu yɛɛ ɔdi kɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛyɛ a? Adiema, kɛ megyi ɛke melɛkendɛ wɔ kɛ ɛbavɛlɛ na wɔaha edwɛkɛ kpɔkɛ nwiɔ mɔɔ anwuladane biala ɔdi kɛ ɔyɛ wɔ zɛhae mekɛ ɛka going forward. Ɔboalɛ kɛ, Nrelenza se optimistic. Ɔdi kɛ yɛdayɛ muala ne yɛkakyi yɛ adwenle ngyehyɛleɛ ne. Ɔdwu mekɛ bie a ɛnea yɛ ɛdendɛlɛ bie a ɛkola nwu kɛ no, yɛgyi yɛ bo zo ɛleka ko. Ɛkola nwu kɛ yɛtɛyɛ yɛ adwenle kɛ yɛkakyi yɛ adwenle ne. Na sɛ yɛangola yɛangakyi yɛ adwenle ne a, debie kpalɛ ɛnrɛra yɛ sua zo. Ɔboalɛ kɛ sɛ adwenle ne le kɛ yɛ mgbanyima adwenle ne a, yɛze ye kɛ yɛnlɛ nvasoɛ biala wɔ zolɛ. Yɛze kɛ yɛ mgbanyima adwenle ne sɛbe sɛbe menga tɛn nu. Na yɛdu mɔɔ yɛnea yɛ gua mɔ azo, yɛnea yɛ kpalɛ mɔ azo a, ano ho. Ɛhye ati mehulo kɛ ɛda noko bavɛlɛ. Na wɔava edwɛkɛ agbaka nwiɔ mɔɔ mraladane biala ɔkola ɔfa ɔhyɛ ɔ ra nkulan. Anaa kɛ youth group biala. Salut mon frère. Youth group biala ɔbahola yeaha yeahile ɔ ra anaa ye group ne going forward. Ɔboalɛ kɛ yɛlɛ youth groups kɛ 100. Meze dɔɔnwo ne ala. But still, we are suffering. Still, the same mindset. Still, yɛle pessimistic. Yɛkɛ yɛnlɛ anyelazo biala. Anyelazo vi Nyamenle ɛkɛ o, na sonla yɛɛ take action a. Duzu a ɛbaha wɔahile youth group anaa kɛ rather naked. Folɛ ɛhye yɛɛ meka ye kɛ fa tu ɛ ra. Edwɛkɛ agbaka nwiɔ ɛhye yɛɛ meka meawula wɔ kɛ fa tu, meze kɛ menli mɔɔ wɔ line ye azo la anaa kɛ bɛdabɛ mɔɔ bɛtie la, bɛlɛ adwenle dɔɔnwo. Adiema, sɛ yɛanza yɛnea a, kɛzi mɔɔ ɔbayɛ ye biala la, yɛbagyinla yɛ bo zo ɛleka ko ne. Na mekɛ ɛhye mɔɔ melɛkendɛ wɔ la, mebava Egya Edward deɛ ko ye ala. Na meava meahendɛ wɔ, na wɔavɛlɛ. Number ne yɛlɛ WhatsApp number, anaa ɛkola join the live. Ɛka kɛ call me a, anaa invite me a, ɛba join the live. Na ansa na yɛbahɔ zo anaa kɛ awie bara zolɛ la, nwolɛ ko mɔɔ melɛmaa wɔ a le kɛ, yɛmia yɛ nwo yɛnyia arelemgbunli mɔ bie yɛ nee bɛ dendɛ. Nyamenle yɛ adom a, dapɛne bieko yɛbanyia bie wɔ ɛke live mɔɔ ɔ nee wɔ badendɛ. Na ɛda noko wɔabiza wɔ kpuya biala mɔɔ le ɛbiza ye la. Ɔboalɛ kɛ bɛda noko yɛɛ bɛgyi yɛ sua mɔ ati a. Arelemgbunli mɔ bɛdabɛ yɛɛ bɛgyi yɛ sua mɔ ati a. Mɔti even if ansa na yɛbadwu maanle mgbanyima mɔ ɛkɛ, ansa na yɛbadwu MP, DCE mɔ ɛkɛ la, ɔdi kɛ yɛnwu ye kɛ yɛ nee yɛ arelemgbunli mɔ yɛkyekye zɔhane adwenle ne. So ɔdi kɛ bɛbɔ yɛ youth mɔ aba so anaa kɛ bɛ push bɛ, anaa kɛ duzu yɛɛ ɔdi kɛ bɛyɛ a? Me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, dahuu biala meka mese asodi yɛlɛ yɛ nwo zo. Na sɛ asodi zɔhane me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, sɛ yɛangyinla yɛ gyakɛ anu na yɛangola yɛan help the mindset of the people a, yɛbadendɛ dedee, ɛdendɛlɛ ne bayɛ mgbane. Yɛkola yɛkɔ round the schools, but biza wɔ nwo kɛ ɛbahɔ for how long? Ɔdi kɛ yɛbɔ ɔ bo wɔ yɛ akuo mɔ anu. Ɔdi kɛ yɛmaa mraladane ko biala te ɔ bo. Nzɔne folɛ yɛɛ ɛlɛfa wɔadu ɛ ra? Ɛlɛka kɛ Kwadwo, kɔ bie na ɔbayɛ boɛ. Ah, ɛdɛ ɔto aba o. Anaa ɛlɛka edwɛkɛ kɛ wɔahile kɛ debie zɛhae yɛkola yɛ a. Kɛzi ɔde biala, kɔ hustle na ɔbayɛ boɛ. Anaa ɛlɛkile ye ndenle ne, fɛ kɛ ɛdwule ɛkɛ la kɔ yɛleɛ, ɛbu ɛleka la kɔ yɛleɛ, sɛ wɔ buke ne anya boa seke. Duzu afotu yɛɛ ɛlɛfa yɛamaa yɛ mma? Adiema, sɛ yɛbayɛ debie na yeayɛ boɛ wɔ Nzema a, me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, ɔdi kɛ yɛtendɛ. Ɛhye ati, mebava Egya Edward edwɛkɛ ye, anaa kɛ ye edwɛne ye, meava meado gua. Na yɛahendɛ wɔ kɛ ɛbavɛlɛ na wɔahile wɔ adwenle. Kile wɔ adwenle, gyima ne ɔle wɔ deɛ, ɔle meda noko me deɛ. Mɔti bɛmaa yɛva Egya Edward edwɛne ne bieko yɛava yɛado zolɛ. Melɛkendɛ wɔ kɛ ɛbavɛlɛ. Ɛka kɛ call me a mebavɛlɛ wɔ. Ɛka kɛ you want to join a, meba invite wɔ. Egya ka wɔ asene. Wɔahɛlɛ ndendenle bie. Na ɛvɛlɛle ne dendɛle a ɔbayɛ me fɛ. Yemɔ awie biala te ne. Sɛ bɛtɛ yɛ mediema kɔsɔɔti, yɛakola kenga Nrelenza ne a. Mɔti sɛ ɛbahola wɔavɛlɛ na wɔazɛne a, anrɛɛ ɔbayɛ me fɛ. Na mmom mbanlea wɔ deɛ. Egya, egya. Nyamenle adom. Bɛkyerɛ ne dɔnko ɛ. Yɛda Nyamenle ase. Mmɔ nu wɔ duma bi. Yɛda wɔ ase. Na mɔ ɛnɛ topic, mɔ mɔha bie. Na medie bɛkɛ dedee a. Ɔdi kɛ ɛka bie. Kyɛkyɛ, medie edwɛkɛ dedee la, mehakye ye dapɛne nwiɔ ɛdianle me. Kɛ nzɛkye yɛfa yɛ adwenle yɛmaa alemgbunli mɔ la. Alemgbunli mɔ la, ɔfa yɛ hwee yɛ. Kyɛkyɛ, Kyɛkyɛ, tie o, tie. Edwɛkɛ ne mɔɔ ɛnee yɛlɛka la, ɛnee ɔfane gyima nwo. Yɛkakye kɛ ɛhanle ye kɛ, sɛ yɛlɛbuke gyima a, alemgbunli mɔ bɛbahola bɛava bie a kɛ agyapadeɛ bie bɛali agya, bɛawula awoba. Ɛkɛ ne yɛɛ menganle kɛ, bɛnrɛhola bɛnrɛyɛ zɔhane. Mande wɔ, ɛnee ɔle edwɛkɛ ngile nu. Mɔti sɛ ɛvale ɛya, ɛnee mekpa wɔ kyɛlɛ. Kyɛkyɛ, manva ɛya, manva ɛya. Na me, manva ɛya, me deɛ menva ɛya gbangban, menva ɛya zɔhae. Menva ɛya. Na me melɛka kɛ, me gyɛle wɔande me deɛ ne abo la. Yɛdayɛ mɔɔ yɛdu adenle la, ɛlɛka kɛ nzɔne kɛti yɛbayɛ yɛahakyi yɛ. Ebie ɛlɛkɔ ɔ nyunlu. Right. Yɛ Nzema mɔ yɛdayɛ biala yɛtɛde yɛwɔ ɛbo zo ko ne ala. Right. Tia yɛngakyi yɛ azetɛnlalɛ o. Tia yɛngakyi yɛ azetɛnlalɛ. Ɔvi afotu mɔɔ yɛ mɔ bɛva bɛtete yɛ la. Yemɔti a amaneɛ dɔɔnwo ɛlɛkɔ amozi ɔ. Na sɛ yɛbakɔ yɛahakyi yɛ adwenle ne a, medi kɛ ninyɛne dɔɔnwo bahɔ boɛ yɛamaa yɛdayɛ mua ne. Parce que yɛ adwenle ne a le kɛ yɛyɛ la, nwane mɔɔ yɛyɛ yɛamaa nwane. Sister, yɛ adwenle ne. Mɔti sɛ yɛkakyi yɛ adwenle ne a, yɛfi kɛ ninyɛne dɔɔnwo bahɔ boɛ. Na kɛmɔ yɛnyia adwenle ne yɛzie yɛ ezukoa bie ekyi yɛnlɛ ye dɔɔnwo la, ɛnee yɛfa yɛ nwo yɛkɔmaa alemgbunli mɔ akee yɛanyia announcement mɔɔ di kɛ yɛkɔ yɛfa yɛbuke. Maa medame bie a mefa ye wɔ dɛm zɔhane factory mɔɔ le konkonte factory, anaa esiam factory la. Because Nzema yɛ gyima kpole mɔɔ yɛyɛ la, yemɔ a le bɛdɛ nee kukue. Na sɛ ninyɛne ɛhye a, yɛkola yɛnyia zɔhane machine mɔɔ ɔbakola yeayɛ kukue nwole noko. Mɔɔ yɛnva yɛ nwo na yɛndi pɔtɔpɔtɔpɔtɔ zɛhae yɛkɔ yɛ ti. Yɛazoa, yɛamaa yɛ agbakɛ ne mɔ ati ayɛ pɔtɔpɔtɔ, yɛngola gyima biala. Yɛnyia zɔhane dɔkɔ ne nwole, yɛ raffiné koko nwole wɔ ɛkɛ ne ala. Yɛfa bie yɛkɔ Ngala bɔbɔ, yɛtɔne bɔbɔ. Na yɛ export bie bɔbɔ yɛba aburokyi a. Mefi kɛ ɔbamaa gyima dɔɔnwo ara sua ne azo. Na zɔhane machine mɔɔ yɛbanyia la, yɛka yɛnyia zɔhane ezukoa ne ɔ. Sonla ko hola wɔanyia zɔhane thousand of million, million wɔabuke zɔhane gyima. Sɛ alemgbunli mɔ, yɛmɔ kpoti yɛle Nzema la, yɛkɔ yɛbɔ nu a. Yɛdayɛ mɔɔ yɛwɔ aburokyi kpalɛ yɛse yoo, yɛlɛyɛ ko, yɛnyia zɔhane 1,000 euro. Mɔti yɛlɛbiza machine bolɛ la, machine ɔ cost 12,000. Mɔti yɛlɛ 10,000 la, mɔti yɛha yɛ 2,000 mɔɔ yɛfa yɛazɔ, mɔti alemgbunli mɔ, bɛnea bɛzɔzolɛ, na bɛmaa yɛ ɛleka mɔɔ yɛfa yɛbuke gyima ne a, gyima bahɔ nu. Zɔhane 2,000 mɔɔ yɛha la. Bie a kɛ alemgbunli mɔ bɛnlɛ ye. Mɔti ɔdi kɛ bɛda nko mɔɔ bɛnlɛ ye mɔɔ gyima babuke. Yɛbuke gyima yɛara sua ne azo la, na kora bɛdi yɛ nyunlu yɛkɔ bank. Alemgbunli mɔ kɔ bank kɛka kɛ, yɛdie zɛhae ezukoa o, yɛava yɛayɛ debie zɛhae. Sɛ alemgbunli nnu anaa nsia bɛkɔ bank a, bɛbaze kɛ mɔɔ ebia la azua mɔ mɔɔ ebia bɛlɛ ezukoa ekyi mɔɔ ɔle kɛ na ɔmaa sua biala. Nze. Sɛ ɔyɛ zɔhane a, noko medie medi kɛ sua biala lɛ ye account. Sua ko biala lɛ account wɔ sua ne azo, belemgbunli biala lɛ ye account. Mɔti bɛbahola bɛanlea zɔhane account ne, bɛahola bɛava zɔhane bosia bɛamaa yɛ, yɛabuke zɔhane gyima ne. Gyima ne ɔbuke ɛlɛgua alɔ, kɛ bɛfɛlɛ awiane la, ɔba employ awiane ngakula, ɔba employ eku atoba so mɔɔ kɔ la. Mɔɔ ɔlɛtɛlɛ la, nvasoɛ ɛlɛba la, yɛlɛkyɛ, yɛkola yɛfi yɛbuke another factory. So, maa me zɛhae anu a na mekile me adwenle ne ɔ. So, kɛmɔ yɛle Nzema mɔ yɛmboka yɛ nwo. Sɛ yɛboka yɛ nwo a, anrɛɛ ninyɛne dɔɔnwo mɔɔ yɛlɛka kɛ gyima ɛka mɔɔ ɛka kpokyi la, anrɛɛ yɛkola yɛbuke. Because maa me dedee wie mefa ye kɛ bɛdɛ factory mɔɔ nyia ne buke wɔ Nigeria, kɛkala gyima buke employ maanle mɔɔ bɛbo 100,000. Maanle mɔɔ bɛkɔtu bɛdɛ la, bɛfa bɛba. Ɛboa, ɛlɛ wɔ kale ɛba, bɛva bɛdo kɛfɛlɛ weigh ne azo, bɛ weigh. Bɛye kale ne weight ne a, mɔɔ ɔha la le bɛdɛ. Right. Bɛdua bɛmaa wɔ. Ɛlɛkɔ. Ɔle gyima. Yemɔ zɔhane ne anu a melɛkile ɔ. Mɔti sɛ yɛbahola yɛayɛ zɔhane noko ne a, mefi kɛ ninyɛne dɔɔnwo bahɔ yɛ nyunlu, yɛamaa yɛ ɛvɛlɛ mɔɔ yɛlɛfɛ la ati. Akee, anoma awie ɛlɛka kɛ, mgbavolɛ dɔɔnwo bɛwɔ fie a bɛkɔtɔ sua wɔ Ghana, bɛkɔyɛ bɛ gyima wɔ Ghana. Ɔbadɔn mɔɔ ɔkɔ ɔse, na mekayɛ gyima wɔ, mekabuke gyima wɔ Nzema, nzɛ bie menyia wɔ nu ɔ? Ye adwenle mɔɔ lɛ la ɛhye o. Ɔti nzɛ bie mebanyia wɔ nu ɔ? Nzema, nzɛ bie mebanyia wɔ nu ɔ? Ye adwenle ne. Ɔsa zɔhane adwenle ne kɔsie ɛ nyunlu a, ɛnrɛhola ɛnrɛbuke gyima wɔ Nzema. Right. Ɔdi kɛ ɛdumua ɛnyia wɔ tunmi nu kɛ mebuke gyima ne, mebanyia debie wɔ nu a. Right. Mebanyia debie wɔ nu a. Sɛ ɛnyia zɔhane diedi ne a, ɛze kɛ ɛbahola ayɛ. Na ɛfa ɛsie wɔ adwenle nu kɛ, o mebuke Nzema, nzɛne bie mebanyia wɔ nu, nzɛne ba so, maanle nyia badɔ. No. Ɛdumua bubu abɛ nu, mɔti debie a na ɛkɔ zolɛ. Mɔti, sɛ yɛka kɛ ɛnɛ topic ne la, mɔ mewɔ bie. Because yɛ ko ne ala yɛbagyinla zo yɛazia. Yɛwɔ kɛ yɛgua ase la, yɛgua zo, yɛgua zo, yɛgua zo. Ko ne ala la. Mɔti sɛ zɔhane noko ne yɛbanyia zɔhane alemgbunli mɔ mɔɔ wɔ ha. Kɛ bɛba, mɔlɛ bieko bɛba la, yɛabiza bɛ question la. Meze kɛ zɔhane question yɛfa yɛto bɛ nyunlu a. Kɛ ɔdɔ mɔɔ babu bɛ kɛ na bɛ nwo moa ɔ. Ɛyɛ bɛ nwo moa. Na mengɔ moa, yɛba gyima mɔɔ ɛnɛ gyima mɔɔ fɛlɛ kɛ biala la. Ɛze kɛ gyima bɛnnɛ hwee. Gyima mɔɔ bɛnnɛ hwee. Bɛdolo bɛkpondɛle ewiade la bɛnnɛ hwee. Noko bɛ adwenle, bɛ ti mɔɔ bɛlɛ wɔ bɛ nu kɛ bɛse, meko kɛ meyɛ zɛhae meyɛ me sua la. Ɛka yɛ la, ɔkɔtoa ɛka, bɛka bɛbɔ nu a. Ɛfa stores mgbole mɔɔ wɔ ewiade mɔɔ ɛzɔ duma. Mefa Italy, nee France, nee kɛmɔ mɔɔ ɛka mɔɔ meze a. Stores mɔɔ le mgbole mgbole mɔɔ ewiade stores mɔɔ so ti. TV channel, debie mɔɔ le bank nee ewiade akoti gyima mɔɔ di ɔ. Na kɛzi bɛyɛle yɛ, bɛvale bɛbɔle nu a. Nee ebia bosia, ɛka fa ye deɛ ba, ɛka fa ye deɛ ba, bɛbɔ nu a, bɛbɔ. Ti, mɔɔ medame meze, mɔɔ fane mɔɔ bɛfa bɛbɔ nuhua la, mɔɔ ɛlɛka la. Mɔɔ medame meze wɔ nuhua wɔ abolokyi maanle nu a le kɛ, ebia na wɔnyia adwenle kɛ ɛkɔ abuke gyima. Gyima ne ɔbɔ ɔ bo a, ebia na ɛlɛ ezukoa ne, ebia na ɛnlɛ ezukoa ne, ɛbalie bank loan. Anee wɔbuke gyima ne. Na ɛbuke gyima ne zɛhae dedee, sɛ ɛvolɛ ne ɛlɛdwu la, anee gyima ne ɔde kɔ ɔnyi, ɔkɔ ɔ nyunlu. Mɔti bɛlɛnea wɔ income ne, nee wɔ expansion ne, ɛvolɛ biala. Bɛnwu kɛ, ɛvolɛ ɛhye ka, ɔnyianle 10,000. Ɛvolɛ bieko yenyia 15,000. Ɛvolɛ bieko ne, yenyia apenle bulu nwiɔ. Ɔlɔ, gyima ne ɛlɛkɔ ɔ nyunlu. Ɔba zɔhane a, ɛkɔ bank kɛ ɛkɔ alie ezukoa bie wɔaboka because wɔ income ne ɛlɛkɔ ɔ nyunlu a, anaa wɔ profit ne ɛlɛkɔ ɔ nyunlu a, bɛbava bɛamaa wɔ. Akee eza ɔkɔdwu, bɛyɛ dedee kɛ ebia ɛvolɛ 5, ɛvolɛ 10, na bɛnwu ye kɛ, gyima mɔɔ wɔ zo nuhua la, yegyinla ɛkɛ ne yehye. Anee bɛfɛlɛ debie kɛ public. Anee wɔva gyima ne wɔhɔ public. So wɔnwu ye? Akee wɔdɔne shares. Mɔti ɛtɔne shares ne a, menli mɔɔ bɛlɛ bɛ ezukoa la, bɛse, mekulo kɛ me invest wɔ wɔ gyima ne anu. Anee sɛ ɛse, oh, gyima ne, sɛ ɛkpondɛ kɛ ɛ invest nuhua deɛ a, gyima, ɛleka mɔɔ yɛdwu la ɛne. Na mmom, sɛ yɛnyia 100,000 yɛbokale ye a, anrɛɛ gyima ne, anrɛɛ ɛvolɛ bieko yɛbanyia nvasoɛ zɛhae. Ɛdawɔ noko nea, na nea wɔ ezukoa ne a, ɛse, mefa 100,000 mefa meboka ye bɔbɔ a, ɛvolɛ bieko mebanyia ɔ nye 5,000, anaa mebanyia ɔ nye 10,000. Anee zɔhane ne, wɔnyia ahomeka kɛ gyima mɔɔ egya nɔ Kwasi bukele la, ɔ nyunlu a ɔlɛkɔ a. So, mɔti mefa me deɛ meboka ye a ɔyɛ ahomeka. Na sɛ ɛkabɔ gyima bo ɛkɛ ne ala, na sɛ ɛkɛ ne ala ɛdielie menli ezukoa, ɛfa ɛbɔ nuhua, mɔɔ yɛdayɛ muala sɛbe sɛbe yɛtɛkakyile yɛ adwenle ne, sɛbe sɛbe yɛtɛnyianle ɛdendɛlɛ kpalɛ bie wɔ yɛdayɛ muala yɛ ɛbɛla ɛbɔlɛ nu la. Sɛ ɛfa menli nnu ezukoa bɔ nuhua, na menli agyi bɔ nu, na kakɛ ba, na ɔyɛ kɛ dɛba ye gyima mɔɔ yɛbukele la a, nɔhalɛ, ɛbagua menli dɔɔnwo abɛ nu. So wɔnwu ye? Mɔti a na melɛka kɛ, even with arelemgbunli mɔ bɔbɔ, nyelebɛnloa mɔɔ bɛdole ye a le kɛ, mɔɔ mete bɛ nloa zo ekyi ansa na folɛ bieko, Nyamenle yɛ adom a yɛanyia bie wɔ ɛkɛ la. Nyelebɛnloa mɔɔ bɛdole ye a le kɛ, sɛ ɛlɛba abuke gyima, na sɛ ɛhyia azɛlɛ a, bɛbahile wɔ ɛleka mɔɔ azɛlɛ ne bie wɔ la. Na mmom, azɛlɛ mɔ dɔɔnwo ne ala ɛnle belemgbunli mɔ deɛ. So wɔnwu ye? Mɔti ye biala nu, ɔdi kɛ ɛfa ezukoa wula nu a, ɛtɔ, sɛ menli kukue agye zo a, ɔdi kɛ ɛtɔ kukue ne. Ɛtɔ azɛlɛ ne. Na wɔahola wɔabuke, wɔazi wɔ gyima mua ne azo. Na ansa na ɛbadudu zolɛ la, ɔdaye noko ɔhyia ezukoa. Edwɛkɛ bieko mɔɔ bɛhanle bɛdole zo a le kɛ, sɛ ɛbuke gyima ne, na sɛ ɛhyia ɛsalɛ a, bɛnrɛkponle kɛ ɛbava menli wɔ gua zo, anaa kɛ, sua fofolɛ zo, na wɔava wɔara na bɛayɛ gyima ne. Na mmom, ɔbayɛ bɛ fɛ kɛ ɛbava menli mɔɔ wɔ sua ne azo la, bɛdeɛ bɛ moalɛ mɔɔ bɛbava bɛabɔ la, yemɔ. Na mmom, yemɔ a melɛka la, kɛmɔ Nyamenle adom a, yɛda noko yɛbanyia bie, na ɔda noko yeadendɛ, na yɛda noko yɛabiza bɛ kpuya bie amɔ mɔɔ wɔ yɛ ti anu la. Menga ɛdendɛ, menga ɔhɔ moa. Ɛhɛɛ, menga ɛdendɛ, menga ɔhɔ moa. Mɔti ekyi mɔɔ bɛbawula nu a, mɔɔ mebayɛ meamaa wɔ, egya nɔ Kwasi. Yemɔ. Yoo. Yoo. Meda wɔ ase. Yoo. Meda wɔ ase na, meda kɔ me edwɛkɛ ne anwo a. Na mefa kpɔkɛ ko pɛ meado ɛkɛ ne. Mekpa kyɛlɛ. Yoo. Mese ɛkabuke gyima a, ɛfa menli dɔɔnwo na ɛhye maa kakɛ ba. Sɛ bɛ muu akoti bɛtɛnla aze. Mese gyima daa yɛɛ meko kɛ meyɛ ɔ. Ɛfa Abidjan a, ɛnɛ menli mɔɔ bɛva debie biala, passport, debie biala bɛwuwula bɛ sa nu la. Right. Bɛle Dwula mɔ. Right. Dwula ne sonla kɛ adɔ kale la, ye ezukoa ne nza. Ye ezukoa ne ɔnza. Right. Nti asɔm ase, meko kɛ metɔ kale, mɔti kɛ ɛsɔ me nu a, ɛsɔ me nu, ɛfa tabolo ko ba a, nvasoɛ mba, wɔgyele zɔhane. Bɛle 20 a, asɔm deɛ me Dwula maa meadɛnla nu dedee me nyunlu. Mɔti ɛnwu ba kɛ, anaa Abidjan cars mɔɔ gu kɛ mɔɔ yɛ transport, ɔkɔ Bouaké, ɔkɔ ye kɛ bɛ. Right. Dwula ma bie kɛ bɛle 100, anaa 200, bɛka bɛ ezukoa bɛka bɛbɔ nu a, ɛfɛ tɔ. Ɔyɛ dedee gyima dedee na ɛvolɛ ko, eza bɛdɔ fofolɛ bieko, ɔlɛkɔ ɔ nyunlu. Na ɔyɛ accident a, mɔɔ ɔlɛ nu, ɔyɛ accident a, bɛmɔ kpɔtɛ bɛbɔ kakɛ ne ɔ. Right. Na kɛkɛ mɔɔ ɛdɔ ye ɔ nu la ati, yemɔti, ɔfa ye ezukoa maa yɛ. Ne zɔ. Accident, bɛse ɔyɛ accident, instantly ɔba. So, yeah. Bɛmbɔ mpaeɛ kɛ accident la. Right. Bɛ ezukoa million, bɛdɔ kale la. Bɛse kɛ bɛfa yɛ gyima. Bɛyɛ gyima la, ɛvolɛ dwu a, ebia bɛnyia ɛhye. Ɛhye noko mɔɔ wɔ nu a, eza bɛbɔ nu bieko, eza bɛbatɔ fofolɛ. Right, right. Mɔɔ bɛlɛkɔ la. Bɛndwenle bɛ deɛ ne, Nzema deɛ, debie mɔɔ yɛze la, yɛmaa yɛse bɛze nɛ. Debie ti mɔɔ yɛha bɛ nzi la, Nzema yɛnze ɛhyema. Afei deɛ ɔdi nnɛ, ɛhyema ɔmaa bɔbɔbɔ bɛ mie bɛ bɛ a ɔnvale ɔ nwo. Yoo. Dwula noko deɛ, ɔse ɔko debie noko. Yɛ nyɛ mɔ kpɔti na ɛhema bieko ɔmaa mɔ ba, bɛbali. Yemɔti amaa bɛfa bɛ ezukoa ne a, bɛwuwula ninyɛne dɔɔnwo nu. Yemɔti maa Dwula mɔ tɛla yɛ wɔ ninyɛne dɔɔnwo nu la. Ɔle nɔhalɛ. Okay, kɔ ne, ɛka bie ɔdi kɛ ɛfɛ ɛto kɛ. Yoo, egya Nɔ Kwasi mo, kɔ zolɛ, mekpa kyɛlɛ kɔ zolɛ. Kɛmɔ bɛse dapɛne bieko yɛbadendɛ la, bɛse dapɛne bieko la. Noko sɛ zɔhane adwenle yɛtɛye ye ti anu, yɛtɛye ye ti anu. Yemɔ a melɛka la, sɛ kɛzi mɔɔ di biala la, afotu ne ɔdi kɛ ɔgyinla. Yemɔti mese, duzu afotu yɛɛ ɛnɛ ɛlɛ ɛfa maa awofo ko biala anaa youth ko biala? So ɛnwu ye? Sɛ yɛanyia afotu ne a, yɛanyia afotu ne a. Yemɔ a melɛka, ma yɛ su nu kɛ ne, yɛ su nu afotu ne, yɛ maame mɔ bɛnyia alagye bɛ ngɔdi o, ɔle dɔɔnwo. Yɛ maame mɔ bɛnyia, yɛ mgbavolɛ mɔ. Sɛ ɛnea mgbavolɛ bɔbɔ a, mgbavolɛ mɔɔ yɛle Nzema mgbavolɛ bɔbɔ a, ɛkɔ yɛ di o, kɛ ɛbayɛ dɔmɔ ne, ɛnyia ezukoa. Ɛkɛ nyia ba dɔ, bɛlɛ mɔɔ bɛlɛbubu wɔ abɛ nu. So ɛnwu ye, bɛbabubu wɔ abɛ nu. Voilà. Mgbavolɛ muala mɔɔ bɛzi kɛ bɛsi awia ne, bɛzi faculty o. Awia ne nzɔne mɔɔ ne yɛ agua kɛ mɔɔ bɛbadɔ, yɛɛ kɛ mɔɔ bɛbasɛ kɔ ezukoa. So ɛnwu ye. Anrɛɛ bɛbubu wɔ abɛ nu. Voilà. Yemɔti zɔhane adwenle, yɛ maame mɔ deɛ bɛnwu zɔhane, yɛdayɛ mgbavolɛ mɔɔ yɛdwu zolɛ mɔɔ yɛsi yɛle mgbavolɛ mɔɔ yɛnyia 30, 20 mɔɔ kɔ la. Bɛbubu maanle adwenle nu. Mefa me example a, ɔzɔne, yɛ bɔbɔ na awie fofolɛ a reference. Yoo, anoma me yɛva awie fofolɛ na meze kɛ bɛfɛlɛ ye la afotu dɔɔnwo afa maa la ti. Yoo. France se lavement de cerveau. Yɛ adwenle, yɛda mgbavolɛ mɔɔ yɛdwu zolɛ, Nzema mgbavolɛ mɔɔ yɛdwu zolɛ, yɛ adwenle ɔle evinli, ɔdi kɛ yɛnrinzi nu bɔkɔɔ. Yoo, egya Nɔ Kwasi, yɛda wɔ ase somaa ne ala. Egya Nɔ Kwasi, edwɛkɛ mɔɔ ɔha la kɛ ɔse, ɔdi kɛ yɛdayɛ mgbavolɛ mɔ, ɔ nee mbɛlɛra mɔ, ɔdi kɛ yɛnrinzi yɛ adwenle nu bɔkɔɔ. Na sɛ bie ɔka ne yɛ kakula bie wɔ ɛkɛ ne mɔɔ sɛbe ɔtɔ dwulu mɔɔ ɔte ɛdendɛlɛ ɛhye a, duzu afotu yɛɛ ɛdawɔ noko ɛlɛ ɛfa maa yɛ maame anaa kɛ awofo mɔ bie kɛ edwɛkɛ ɛhye yɛɛ kakile ɛ ra a? Duzu afotu yɛɛ ɛlɛ ɛfa maa awofo mɔ bie kɛ edwɛkɛ ɛhye yɛɛ kakile ɛ ra a? Ɛdawɔ noko ɛbavɛlɛ. Ɛka kɛ call me a, I will call you. Sɛ ɛka kɛ you want to join a, hit invite ne a, mebamaa wɔara zo live. Na sɛbe, wɔava afotu ekyi mɔɔ ɛlɛ ye a, ɛfa maa mmeladane mɔɔ ɔle kpalɛ la. And wɔava wɔamaa yɛ. Ɔboalɛ kɛ. Hello. Hello, Mame Yaba. Egya. Mame Yaba. Egya. Maha o. Ɛyɛ o. Okay. Egya, me deɛ Nyamenle adom ye o. Ɛdawɔ noko ɛ? Yɛda Awurade ase. Egya barima. Yɛda wo ase noko ne ɛnnɛ kwan deɛ yi. Yɛda Awurade noko ase. Yɛda ase hyɛ ne ma yɛ. Yoo. Ɛma yɛ mo kɛkɛ ma yɛ a yɛ ne ho a. Wɔ kɛ wɔ adwene bi ɛkona. Right. Eyi, wɔ topic ne se, ɛbarepeat bieko amaa me. Mebarepeat bieko amaa wɔ. Mese, sɛ yɛangya zo a, sɛ Nzema angya zo a, sɛ awurada ne biala angya zo a, ɔbayɛ se yɛamaa kakula ko biala. Sɛ awurada ne biala angya zo a, sɛ kakula ko biala angya zo a, na mmom, duzu afotu yɛɛ yɛlɛ yɛfa yɛmaa yɛ mma? Sɛ yɛangola yɛandu bɛ folɛ a, bɛbali yɛ bo zo ne. Na bɛ nko sɛbe bɛbablame yɛ Yɛ. Yemɔti a, meda Awurade ase kɛ eyi ɛnea yɛ ɛnyini nu a, Ghana per se, so, bɛva Nyamesuro bɛba bɛtete yɛ deɛ dɔɔnwo ne ala. Mɔti ɛnea first mɔɔ awozonle zonlɛ wɔ ɛkɛ la. First na awozonle zonlɛ wɔ yɛ nuhua ekyii kɛ bɛzonle wɔ yɛ avinli. Na ɔnam Nyamesom ti, Nyame zonlɛ ti, dɔɔnwo ne ala. Nyɛma mma dɔɔnwo ɛzɔ hɔ. So, na yemɔ ɛngile kɛ yɛ subane noko ɛyɛ tenenee. Eyi, meda wɔ ase wɔ topic ɛka anwo. Eyi, noko, Proverbs, the book of Proverbs, Proverbs 22:6. Ɔse, train up a child where he should go. When he is old, he will not depart from it. So, mɔti wɔnyɛ training na ankyɛ ade nea. This is a word from God. Mrada. Kɛ mradane yɛtete yɛ mma. Kɛzi, ɛka mɔɔ, ndenle mɔɔ ɔwɔ kɛ bɛfa zolɛ la. Amaa bɛnyi a, bɛanyɛ kɛ fɛkyɛ la. Tumu. Na debie a ahɔ ye fɔɔnwo ava amaa bɛ. Mɔti ɛnee bɛsi nzɔne mɔɔ ɛbalua la. Mɛi mahanle o, yemɔ ɛbale nzɔne. Ɛbade a. Ɛbabu a, anaa ɛbade a. So, mɔti ɛdua ba kpa a, maa yɛ wɔ adwenle kɛ ɛbade ɛdua ba. Ɛnee mgbanyima bie mɔɔ bɛsi nu, bɛtu zolɛ la. Bɛle awule, bɛle ahodiawu. Yɛ bule, bɛbo menli mgbane mgbane, bɛnva kɔnle mgbane mgbane nee ninyɛne mɔɔ ɛnfɛta bɛ gya la. Ɛbanwu ye kɛ mekɛ mɔɔ ɛlɛnyi, bɛ mma mɔɔ bɛlɛnyi la, bɛ mma kɔsɔ mgbane ala, bɛnwu kɛ bɛsɔ ala a, yɛɛ kɛ bɛla nee fallen angels mɔ. Mɔɔ nee bɛ awa ne kɛkɛ mɔɔ bɛte wɔ ala bɛbɔ ɔ bo. Bɛ ready wɔ la. So, mɔti, Proverbs 22 zɔhane, ɔgyi, 22:6 zɔhane, ɔgyi kpɔkɛ zo kpole kpalɛ. Awofoɔ biala mɔɔ bɛlua la, yemɔ bɛbu a. So, mɔti sɛ yɛde kɛ ne yɛtea, saa yɛba corrupt maanle ne, yɛbɛwie yɛwua, ne kɛ maa corruption ne kɛ ɔbɔ ɔ bo a. What is the difference between corrupting and stealing? So, ɔmɔ kɔsɔɔti bɔ ɔ bo fi yɛ nwo ɛkɛ ne ala. Ɔmɔ bi kɛ menli gyɛne, yɛ menli gyɛne. Corruption le nwule mgbole mɔ. Yɛɛ stealing le nwule mralɛ mɔ. Corruption le nwule mgbole mɔ mɔɔ bɛngɔ prison la. Yɛɛ stealing le nwule mralɛ mɔ mɔɔ bɛkɔ prison la. So, wɔnwu difference ne? Okay. Great philosopher ne se, bɛmaa nwule nkyikyi mɔ kɔ jail. Na kɛ bɛamaa nuhua mgbole mɔ azie maanle ne. Na zɔhane mgbole mɔ nee nkyikyi mɔ, nwane a ɛrezile ba? Sɛ yɛfa Bible adenle mɔɔ ka kɛ train up a child where he should go. Yɛde, Egya Aka, wɔ asɛm wɔ ɛkɛ ne ɔ. Egya Aka, wɔ asɛm wɔ ɛkɛ ne ɔ. Yɛde zɔhane edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛka la na mese, duzu edwɛkɛ akpɔkɛ nwiɔ yɛɛ kɛ wɔhile radane kɛ ɔva ɔ push ɔ ra kɔme anzi wɔ zɛhae era ɛka mɔɔ yɛwɔ nuhua la? Because yɛnea ndetelɛ dɛba ne yɛangola yɛ. Afotu biala mɔɔ yɛdi wɔ sua nu la still is not moving Nzema. Afotu biala mɔɔ yɛdi wɔ sua nu la is not moving Ghana. Afotu biala mɔɔ yɛdi wɔ sua nu la is not moving Africa. Afotu biala mɔɔ yɛdi wɔ sua nu is not moving our youth. And it's not changing anything. So right now ne, nzɔne edwɛkɛ akpɔkɛ nwiɔ yɛbaha wɔahile radane bie. Wɔmaa yɛaha yɛ ahonle. Kɛmɔ ɛlɛka ye kɛ, mɔɔ yɛbalua la, yemɔ yɛɛ yɛbadua. Ɔle nɔhalɛ. Nea, sɛ yɛannea ye boɛ a, few years to come ne, yɛ ngakula kɔsɔɔti bayɛ uneducated. Ɛhɔne bahu yɛ ngakula dɔɔnwo ne ala. Na yɛ ngakula dɔɔnwo ne ala noko banlo ayile dɔɔnwo ne ala. Yemɔ a le kɛ sɛ kɛkala mua ne mɔɔ melɛtendɛ la, sɛ kɔ Nzema na ewiazo se bar mɔ anu. Ewiazo se anaa nɔsolɛ nu bie se bar mɔ anu. Ɛkola nwu kɛ investment mɔɔ yɛyɛ wɔ bar mɔ anu la, ɔzo ɔtɛla investment muala mɔɔ yɛyɛ wɔ yɛ ɛbɛlabɔlɛ nu la. Na sɛ yɛkola, ansa na bɔfolɛ ɔbazie ezukoa ne ayɛ kpole la, ebia ɔse, time mɔɔ menyia 18 years la, mebɔ ɔ bo mado $5 wɔ ɛkɛ ne. $5 a day bɔbɔ, anaa kɛ $5 a week. So add up $5 a week, zɔhane dedee ye a, ɔbanyia kɛ 30 years la, ɛyɛ a lot of money. Because ɛte kɛ nea interest ba zolɛ. Na yɛnwu ye kɛ, yɛ deɛ yɛnyia $5 a, $5 mɔɔ sɛ ɔnle ɛhwee a ne yɛli. Mekakye kɛ, me mame, ɔyɛle kuma bie, ɔse, kuma $1, $1 kɛmɔ ɔhola tɔne. Gyima mɔɔ cash ne nu a. But ala tɛli. Sɛ ɔle sempoa nee ngapɛlɛ bɔbɔ a sɛbe, ɔbamia ɔ nwo yeadɔ. Yemɔ a le kɛ sempoa plus sempoa. Ɔyɛ nyɛ, sempoa nwiɔ anaa sempoa nyɛ? So, ɛfa bie boka bie a, yɛɛ ɔbazo a. But me melɛka kɛ, nzɔne investment yɛɛ yɛlɛfa yɛwula, yɛlɛ encourage yɛ mma mɔ kɛ bɛyɛ at this very time a? So, sɛ ɔyɛ sɛ yɛ ngakula mɔ bie, ɔyɛ sɛ yɛ mgbavolɛ mɔ bie paa na nea ɔ nyunlu dedee kɔdwu aze a, alɔbɔlɛ mua ne ɔbaha wɔ ahonle. Noko the same person ne, mia wɔ na tete ezukoa na kɔzie gyima bie wɔ ɛkɛ ne. Because the mindset has not changed ne ati, ɔnwo nwu ye kɛ, sɛ me, kɛmɔ menyɛle ye anoma nzia yeanyɛ boɛ la. Kɛmɔ menyɛle ye anoma nzia la yeanyɛ boɛ la. Ɛhyema ɛdeɛ ne, anaa ɛnɛ ɛdeɛ ne, maa menyɛ ye zɛ, menyɛ ye zɛ, menyɛ ye zɛ. Even if ɛlɛkile bɔbɔ bɛbaha kɛ, Ghana deɛ bɛnyɛ ye zɔ o. Eza Ghana deɛ bɛnyɛ ye zɔ fee. Anea amgba noko ala. Sɛ wɔva $100 anaa $1,000 wɔva wɔzɔ ye wɔnea a, $1,000 ne yeminli within a twinkle of an eye. Dedee mɔɔ ɛkɛwolo ɛvolɛ bieko anu la. Ezukoa zɔhane yeminli. Nea, sɛ sumɔ kpɔlɔ a, ɛkɔmaa simanli kakula anaa kɛ kakula bie ezukoa kɛ, fa si kongo. Ɛvolɛ ne badwu la, ɔlɛkpondɛ ezukoa fofolɛ yeavi wɔ ɛkɛ ne because mindset ne has not changed. So, yemɔti bɛlɛbiza kɛ, duzu edwɛkɛ yɛɛ kɛ yɛhile mrada mɔ a, because apart from... Right. Right. Ɔva ɔdɔ engine ɛbɛ na kale. No, engine ne zɛ. Ɔdɔ me kale la. Akɛ maa ye ezukoa kɛ ɔva ɔdɔ kale. Yemɔ sɛ ɔtɔ kale ne a, ɛnrɛnwu ye ezukoa ne bɔbɔ fee akee. So, wɔdɔ kale wɔmaa la, yemɔ engine ne sɛkye a, ɛbaha yɛwulo kɛ yɛɛboa. Steer ne sɛkye a, ɛdɔ ɔba yɛɛboa. Brakes sɛkye a, ɛdɔ ɔba yɛɛboa. Na kɛ fa ezukoa mua ne. Nrɛlɛbɛ yɛɛ ɛnde a anaa sɛ kɛ yɛ lucky. Menrɛha kɛ nrɛlɛbɛ, meze kɛ Nzema ze deɛ. Menze, yemɔti a melɛbiza kɛkala wɔ platform ne azo la. Nrɛlɛbɛ ɔle good factor. Nea, ɔnva nwo, so, ɛnze nrɛlɛbɛ, ɔnva nwo kɛ ɛlɛ ezukoa anaa ɛnlɛ ezukoa. No, I don't think kɛ nrɛlɛbɛ. No, I don't think kɛ nrɛlɛbɛ. Me, tie o, tie. No, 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 adwenle. Bie ko ne lɛ nrɛlɛbɛ wɔ ezukoa nwo. But bie ko ne ɔnlɛ nrɛlɛbɛ wɔ ɛleka bie. So, menrɛha kɛ nrɛlɛbɛ because wisdom ne anli gyima a, ɛba fall short. I know. So, yeah. Hello, ɛmɛ ya bɔ. Mewɔ kɛ yɛ egya. Ndɛtɛlɛ kpalɛ. Yɛ fi kɛ baba yɛ. Egya, maa menvɛlɛ wɔ de. Kɔ zolɛ, kɔ zolɛ. Hold on. Egya Nyanyi, mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛka kɛ call me a mebavɛlɛ wɔ, mekpa wɔ kyɛlɛ. Ɛka kɛ call me a mebavɛlɛ wɔ, mekpa wɔ kyɛlɛ. Mekpa wɔ kyɛlɛ ala, ɛka kɛ call me a mebavɛlɛ wɔ. Mekpa wɔ kyɛlɛ, ne interrupt with awie mɔɔ yevɛlɛ la, mekpa wɔ kyɛlɛ. Egya noko Kwesi, sɛ ɛka kɛ call me a mebavɛlɛ wɔ. Ne interrupt with awie mɔɔ yevɛlɛ la, mekpa wɔ kyɛlɛ ala. Apart from kɛ ɛlɛfɛlɛ WhatsApp number ne azo la, sɛ ɛlɛfɛlɛ wɔ avi Messenger a, ɔmaa ɛka call me a mebavɛlɛ wɔ. Mekpa wɔ kyɛlɛ. Adiema, mafa ye a. Still bɔbɔ, madenle. Mete ne. Me deɛ mete ne na me ne ne de ne, mɔti a melɛ try kɛ ma fix it. Maa me mekakyi, maa me fix it, me try kɛ ma fix it. Sɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, sɛ yɛambɔ mɔdenle kɛ yɛbaboa yɛ ngakula mɔ, yɛambɔ mɔdenle kɛ yɛbahakyi youth mɔ adwenle a, egyima bara deɛ. But yɛbiza yɛ nwo kɛ, egyima ne ɔbahyɛ nyɛ? So, ɔnwu, maa me concern ne. Ɔnwu, yɛhanle kɛ saa egyima wɔ Nzema a. Ebia kɛ ne yɛyɛ lucky. Belemgbunli ne bie, amgba ɛmaa yɛ loan. Ebia kɛ ne yɛyɛ lucky. Ebia kɛ ne yɛyɛ lucky. Yɛnyia investors mɔ bie ɛmaa yɛ, ɛboa yɛ. Ebia kɛ ne yɛyɛ lucky. Hello. Maa awie amgba ɛzɔ yɛ nu, yɛbuke egyima wɔ Nzema. Na the mindset of the people ne, sɛ ɔtɛkakyile a, ɛbuke egyima yɛbabuke biala. Bɛfa menli abɛyɛ debie a? Bɛfa menli yɛɛ bɛfa yɛ egyima. So, mɔti, how do we change the mindset of this youth ne? And what do we tell parents? Nzɔne edwɛkɛ yɛfa yɛwula awovolɛ ne a? Kɛ bɛli bɛfa bɛmaa yɛ a, ɔboa aleɛkɛ nea. Megye ye ka zo a aleɛkɛ dahuu biala meka edwɛkɛ ɛhye. Yɛhɔ yɛhɔbukele library wɔ sua nu la, awovolɛ mɔ muala gyinla bɛ gyakɛ zo hanle hilele ngakula mɔ muala mɔ kɛ bɛmmakɔ. Yeka bɛmmakɔ na bɛse tɛ debie kpalɛ ɔ. So we sɛ bɛse yɛbie a yɛyɛ gyima. Meanwhile ne, ngakula mɔ bɛkɔ library ne free. Bɛkɔ a, books wɔ ɛkɛ ne enough. Yɛlɛ awie wɔ ɛkɛ mɔɔ yɛtua ye kakɛ mɔɔ ɔkile ngakula mɔ debie a. Yet, the mindset of the parents mɔ muala ne was discouraging. Parents mɔ muala kɛ ɛhile ngakula mɔ kɛ bɛmmakɔ library ne. Debie mɔ muala kpalɛ biala mɔɔ bɛbava aboa bɛ a. Nea mɔɔ yɛlɛ bie a yɛyɛ gyima. Na sɛbe, mɛlɛ meayɛ me gyima, meaha ye sua. Meadua advance kɛ 5 years. So we, yɛadua awie kakɛ every month. Yɛava books, yɛakpondɛ books, yɛatotɔ. Yɛazoa. Ɛkɛ ɛlɛ send books wɔava wɔahɔ Ghana, ye bolɛ ne ɔnle edwɛkɛ ekyi. Wɔasend wɔahɔ. Nyamenle adom, wɔakpondɛ awie mɔɔ sɛ bie a ɔkɛ ne ɔba, ɔhyɛ shipment bie a, ɔbava bie agua nu yeava yeamaa wɔ. Wɔava wɔahɔ. Na yɛyɛ yelɛ, na awie mɔɔ banea zo na bɛanwu a. Na awovolɛ ne anhile parent, kakula ne kɛ, mmakɔ, na ɔnle debie kpalɛ. Adiema, sɛ ɛdawɔ a, anrɛɛ ɔnrɛbu, ɔnrɛgua wɔ abɛ nu? Ɔbagua wɔ abɛ nu. Zɔhane ala yɛɛ sɛ awie babuke gyima wɔ sua zo a. Na sɛ the mindset of the people ne, the mindset of yɛ ngakula mɔ tɛkakyile a, yɛyɛ biala a, yɛyɛ biala a, ɔbayɛ se. Egya. Analog input selected. Hold on na. Egya Dan, maa menvɛlɛ nkpɔkyele. Egya, aka wɔ asɛm. Egya, aka wɔ asɛm. Hold on, maa menvɛlɛ Egya Dan wɔ de na. Mewie a mebavɛlɛ wɔ back. Hello. Hello. Egya. Mevɛlɛ bieko. Ɛhɛn, mete. Mekola meka bie ɔ? Mekpa wɔ kyɛlɛ, kola tendɛ. Egya aka wɔ asɛm la, yeha edwɛkɛ kpɔkɛ ko mɔɔ yɛde nɔ, ɔse, first la anee yɛsonle awozonle. Na ne su nu debie, na kɛkala asɔne dɔɔnwo ɛra. So ɛnwu ye? Na asɔne dɔɔnwo mɔɔ ɛra la, anrɛɛ ɔdi kɛ ɛdu asɔne ne anu yɛkakyi yɛ adwenle. Right. Because asɔne ne, saa kakra ɔkekile Bible se, Nyamenle se yɛmmayɛ zɛhae, yɛmmanyia adwenle evinli. Right. Nyamenle se yɛmmanyia adwenle zɛhae, ɔdi kɛ yɛmaa yɛ sua zo yɛ bɔkɔbɔkɔ, ɔdi kɛ yɛmaa yɛ sua nu yɛ bɔkɔ. Asɔne mɔɔ yɛkɔ la, ɔle education. Anrɛɛ ɔdi kɛ kɛma kpoti yɛ adwenle kakyi. Right. So ɛnwu ye? Right. Anaa meboa adalɛ ɔ? Mekpa wɔ kyɛlɛ. Sɛ meboa adalɛ a, yemɔ nwo. Because asɔne mɔɔ yɛkɔ la, sɛ Jesus anwunkye yɛ kɛ yɛkabɔ mpaeɛ yɛamaa yɛahɔ, kɛ yɛfɛlɛ yɛahɔ heaven o. Heaven noko, ɔdi kɛ ɔle education. Because debie biala meka kɛ religion ɔle education. Ɔkile kɛ, ɔse azɛlɛ ne, ɔnni kɛ yɛsɛkye azɛlɛ ne. Ɛkenga Bible ne ɛkɔ kunlu a, ɔse azɛlɛ ne, ɔnni kɛ yɛsɛkye. Ɔnni kɛ ɛnwonla ne mɔɔ ɛdumua ɛlɛ ɛnwonla ne, ɔnni kɛ ɛfa ɛtane ɛwula ɛnwonla ne, ɔnni kɛ ɛno cigarette ne. Ɛko ne ala. Ɔse ɔnni kɛ ɛmaa wɔ adwenle yɛ evinli. Ɔnni kɛ ɛnyia adwenle evinli wɔ egua nwo. Na zɔhane ati a kɛ zɔhane adwenle ne mɔɔ ɔnni kɛ ɛnyia adwenle evinli la. Ɔnni kɛ ɛyɛ gyima a, ɔnni kɛ ɛnea gyima ne azo. Kɛkala, ɛdawɔ mɔɔ wɔhɔ joke bie, ɛse, sɛ ɛtɔ kale maa awie a, ɔyɛ. Kale mɔɔ ɛdɔ ɛmaa ye la, ɔdaye mɔɔ ɔbavɛlɛ wɔ yeaha ahile wɔ kɛ fa ezukoa bɛla. Na ba kale ne ɛzɛkye. Ɛnee asɔne mɔɔ yɛkɔ la, nzɔne ati yɛkɔ zɔhane asɔne ne ɔ? Ɛmɔ yɛbakpɔkye ye mɔ nu ekyi. Me, nyɛlɛ bɛ nloa ne mɔ menga ɔ muala, but menli mɔɔ bɛtie la, bɛnwu kɛ Edwɛkɛ ne. Ɛlɛtie ɔ. Nyɛlɛ bɛ nloa mɔ menga ɔ muala, ɛmɔ melɛha, melɛka la, debie a meka kɛ. Edwɛkɛ ne za. Ɛlɛtie me deɛ. Ɛhɛ. Ɔfi kɛ ɛlɛbɔ awofoɔ mɔ a, ɛse awofoɔ mɔ, ɔdi kɛ yɛkɛkile yɛ awofoɔ mɔ. Na awofoɔ mɔ bɛnnyia alagye bɛmmaa yɛ zɔhane afɔtu ne kɛ bɛkye wɔ adwenle. Yemɔti Nyamenle noko ɔnle koasea la. Bɛse Dieu n'est pas un imbécile. Nyamenle ɛnle koasea la. Yeva asɔne yera. Asɔne dɔɔnwo, yɛkɔ asɔne dɔɔnwo. Yɛbu pastors mɔ yɛtɛla yɛ hu mɔɔ yɛlɛ ye wɔ sua nu la. Yɛbu mraalɛ, ɔnwu pastor, ɔbu pastor, ɔtɛla. Pastor mɔɔ ɔbagyinla ye asɔne sua ne anzɛɛ father la, ɔbu ye ɔtɛla ɔ hu mɔɔ ɔlɛ ye wɔ sua nu la. Yemɔti, ɔdi kɛ zɔhane gyima mɔɔ yɛ awofoɔ mɔ angola yɛdi la, yɛ pastors mɔ, nee yɛ teachers mɔɔ bɛkile yɛ debie wɔ sukulu la, bɛdabɛ ɔdi kɛ bɛkile zɔhane noko adwenle bɛkakyi yɛ adwenle ne ɔ. Maa me kpɔkɛ mɔɔ megyi zolɛ la. Because me maame zɛhae yeangɔ sukulu mɔti ɔnze debie mɔɔ bɛfɛlɛ ye kɛ sɛ ɛyɛ zɛhae product a, ɛbakɔ wɔanyia zɛhae. Yɛɛ kɛ yenwu bie, noko ɔnze benefit mɔɔ bɛnyia nu. Na yɛwɔ pastors bɛha mɔɔ ɛbɛgyi kɛ mɔɔ ɛlɛ preach. Wɔ preach wɔahile menli kɛ zɛhae la. Zɔhane ɛnnyia zɔhane anwosesebɛ ne. Ɛmpreach, ɛngakyi menli adwenle. Na wɔ mɔɔ ɛpreach kɛ bɛado collection, na wɔava Makabe kɛ, Nyamenle se sɛ ɛyɛ gyima na wɔahyɛ wɔ ezukoa ne anu bulu na ava ahila. Saa. Ɛmɔ yɛba. Egya. Edwɛkɛ ne mɔɔ yɛkɛ ndɛ, so kɛ yɛbikye ɔ nwo o, yɛlɛbikye nwolɛ. Yɛlɛbikye nwolɛ. Edwɛkɛ mɔɔ yɛkɛha, yɛbikye nwolɛ. Yɛlɛkɔ bie kɔalɛ. Yɛbikye nwolɛ. Yɛlɛ adenle dɔɔnwo, bɛse bɛlɛ, there are so many ways to kill the cat. Mɔti yɛlɛ adenle dɔɔnwo mɔɔ ɔdi kɛ yɛ zolɛ. Good evening, Isaac. Yɛ adwenle. Menli mɔɔ bɛkola bɛkakyi yɛ adwenle at this moment time ne mɔɔ yɛlɛ ndɛ la, yemɔ yɛle yɛ pastors. Because mɔɔ ɛlɛdwu, ɛnɛ mɔɔ ɛlɛ nwolɛ mɔ, tɛkɔlɛ awia ne anaa dedee kun a, bɛbɔ donbule nwo ɛyɛ fi wɔ gua zo, bɛ mɔ ɛkɔte. Analog input selected. Mekpa kyɛ, wɔ zo. Mekpa kyɛ, wɔ zo. Analog input selected. Egya o. Ɛwɔ zo. Hello. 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 Yes. Hello, yeah. Hello. Ɛyɛ o. Ɛte me ne o. Mekpa kyɛ, mete ne kpalɛ. Yoo. Mekpa kyɛ, kɔ zolɛ. Egya Nɔkwasi, meze kɛ ɛlɛfɛlɛ bieko. Hold on fa maa me, wɔ, mekpa wɔ kyɛlɛ. Egya Nɔkwasi. Egya Nɔkwasi, hold on fa maa me, wɔ. Bluetooth input selected. Sɛ calls mɔ interrupt a, ɔyɛ yɛ ndebie ane. Mɔti Egya Nɔkwasi, mekpa wɔ kyɛlɛ, hold on maa yɛ. Bluetooth input selected. Yes. Mekpa wɔ kyɛ, hold on maa me, mekpa wɔ kyɛ. Okay. Analog input selected. Analog input selected. Mekpa kyɛlɛ, ɛte me ne ɔ? Bluetooth input selected. Hello. Mete bɛ mu nwiɔ bɛ ne bɔkɔɔ, na mɔti noko a ɔnvinde la. Mɔti bɛmaa yɛyɛ ye ngoko ngoko. Sɛ bɛ mu nwiɔ bɛfɛlɛ bɛbɔ nuhu a, calls mɔ, phone mu a, ɛhɛɛ, phone mu a na yɛyɛ excited. Mɔti, ɛhɛɛ, mɔti ɔdi kɛ ko, mekpa bɛ kyɛlɛ. Ko maa ye ɛdeɛ ne wie a, ko a. Mekpa kyɛlɛ, ɛdɔ maa bɛha kɛ call me na mebavɛlɛ peacefully. Anɛɛ mɔɔ call ne yɛ interrupt, mekpa bɛ kyɛlɛ. Mɔti, sɛ Egya Nokwasi, ɛwɔ zo a, yɛ thumbs up maa menwu wɔ. Egya Nokwasi, mekpa kyɛlɛ sɛ ɛwɔ zo a, yɛ thumbs up maa menwu wɔ. Egya Nokwasi, sɛ ɛwɔ zo a, yɛ thumbs up maa menwu wɔ. Na hold on for 1 second. Maa memvɛlɛ Egya Amihia. Na ɔdaye noko ɔhile ye adwenle. Na ɔwie a, mebavɛlɛ wɔ back. Mekpa wɔ kyɛlɛ. Mese kɛ ɛnɔ a wɔ ɛdendɛlɛ zo yɛ call ne interrupt a, mekpa wɔ kyɛlɛ. Maa me 1 second. Bluetooth input selected. Hello. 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 Egya Amihia, ɛte me ne ɔ? All right. Bɛmaa me 1 second na ɔyɛ a ɔnle easy. Yemɔ melɛka, sɛ calls mɔ interrupt wɔ a. Sɛ calls mɔ interrupt a, ɔnle easy to pick one. Hello. Yemɔ melɛka kɛ, sɛ calls mɔ bɛ interrupt a, anɛɛ. Mekpa kyɛlɛ, yɛkola tendɛ. Yoo, yemɔti, edwɛkɛ mɔɔ ɛnee yɛlɛka la, yemɔ a le kɛ, kɛkala yɛ amufu mɔ bɛnrɛnyia alagye bɛnrɛmaa yɛ zɔhane instruction, bɛnrɛmaa yɛ zɔhane, parce que yɛ mame mɔ dɔɔnwo angɔ su. Menyia technical errors. Technicians, I need you. No, it's not power. It's this. It's this. Yeah, if you have the cord. Yeah. Hello. Hello. Yeah, egya. Ɛte me ne ɔ? Kɛkala mɔɔ mete wɔ ne bɔkɔɔ. Hello. Yeah, mete ne bɔkɔɔ, sɛ ɛte me ɛdeɛ ne a, medame mete wɔ ɛdeɛ ne. Yoo. Ɛhɛɛ. Yemɔti mefi kɛ sɛ yɛbahola yɛayɛ debie a, ɔmɔ kpoti di kɛ ɔdua pastors mɔ anwo zo. Because kɛkala yɛdua deɛ kpoti, yɛ mgbavolɛ mɔɔ bɛgua zo kpoti, bɛkɔ asɔne bɛtɛla biala. Right. Ɔti pastors mɔ yɛɛ ɔdi kɛ ninyɛne dɔɔnwo dua bɛ nloa a. Ɔ mua kpoti dua bɛ nloa a. Na bɛmaa yɛkola yɛkakyi yɛ mgbavolɛ mɔ adwenle. Yɛɛ teachers mɔ, yɛɛ yɛda mɔ mɔɔ yɛwɔ Accra, yɛkɔ a, ɔdi kɛ yɛ nee teachers mɔ yɛnyia meeting. Teachers mɔɔ bɛwɔ awie anaa ɛleka biala, yɛnyia meeting, yɛfɛlɛ bɛ, yɛmaa yɛfa zɔhane ninyɛne edwɛkɛ ne yɛfa yɛwula bɛ nloa. Yɛfa yɛwula bɛ nloa. Yɛmaa bɛda nko bɛnyia zɔhane anwo zo bɛ preach bɛmaa ngakula mɔɔ wɔ sukulu. Mɔti me deɛ, me adwenle ekyi mɔɔ menyia wɔ nwolɛ la, yɛ adwenle hakyilɛ ne, ɔdi kɛ ɔdua pastors mɔ anwo zo, yɛɛ yɛ teachers mɔ mɔɔ yɛlɛ bɛ wɔ ɛkɛ la. Ti nɔ sɛ yɛka kɛ yɛfa yɛawula yɛ awofoɔ mɔ anwo zo a, yɛ awofoɔ mɔ, mefi kɛ dɔɔnwo baha mɔzi. Yemɔ dɔɔnwo mɔ ɛlɛfo aha kɛ bɛhɔ bɛbuke library wɔ sukulu ewia ne la, awofoɔ mɔ kakile bɛ mma mɔ kɛ bɛmmakɔ. Yeah. Awofoɔ mɔ kakile bɛ mma mɔ kɛ bɛmmakɔ. Noko sɛ ɛwula pastors mɔ bɛha bɛkile bɛ kɛ, bɛhɔ library ne, bɛhɔ a, bɛbafi kɛ Nyamenle edwɛkɛ ɔlɛka yeahile bɛ, Nyamenle sonla ɛlɛka edwɛkɛ yeahile bɛ. Mɔti bɛbali bɛadɛla yɛ awofoɔ mɔ mɔɔ yɛlɛ bɛ wɔ sua nu la. Mɔti maa me anee me adwenle ekyi mɔɔ melɛ ye, mefa memaa yɛ mua kpoti nɔsolɛ ɛkɛ la, yemɔ. Yoo. Yɛda wɔ ase somaa ne ala. Anee yɛbɛdɛ tuo na yɛava egya mehyia no ko. Bye bye. Yeah. Yoo, mediema alɔvolɛma. Bɛse ɛdawɔ ne yemɔ yɛ muala yɛ nzo gua zolɛ la. Hello, yeah. Ɛya o. Egya, awosi o. Yoo, yoo, meda wɔ ase paapa ne gyima a mede la. Yoo. Na, yɛsɛlɛ Nyamenle kɛ yɛhɔ zolɛ na ɔyɛ ndɛlɛmba na ɛhye bie nwolɛ aba nvasoɛ amaa yɛ. Yɛnwu reality kɛ mɔɔ yɛayɛ la bɔti yɛ nvasoɛ yɛmaa yɛ Nzema maanle. Right. Na kenle ne menyia adenle mandi bie, nɔhalɛ. Na ɛnɛ deɛ, mɔɔ yɛgua zo mɔɔ yɛka la, meda mekpɛlɛ mekile me adwenle ekyi. Yoo. Kɛ yɛda awofoma mɔ, nzonde anaa dudu bɛ yɛhile yɛ mma. Right. Yɛda yɛ mua mɔ, yɛde lu fula, yɛda yɛ nzɔne bie kɛ yɛya. Nzɔne bie kɛ yɛya. Right. Mɔti, mɔɔ me deɛ wɔ la mebaha la kɛ bɛ raise point bie kɛ, ɔdi kɛ asɔfo mɔ ne ka mɔ, yɛda yɛfa yɛto bɛ nyunlu bɛhile, ɔle fine. Na tɛ asɔfo mɔ pɛ se, ansa na asɔne bara no yɛda yɛ ahɔnhom ne anizonfolɛ ka mɔ, yɛde kɛ bɛda bɛla. Yɛle mgboma kpotu wɔ ɛkɛ. Mɔti, deɛ ne ɔdi kɛ ɔyɛ team up work. Ɔdi kɛ yɛ mua kpotu group yɛka yɛbɔ na yɛfa yɛmaa ndeleba yɛ gyima. Na yɛfa yɛtete yɛ ngakula anwo. Ɛhɛɛ. Na mɔɔ meba nuhua, ninyɛne mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ mɔɔ ɔdi kɛ yɛyɛ bie, yɛmaa kɛ bie a ehulolɛ. Sɛ ɔka kɛ ehulolɛ, sonla kulo sonla, ɔgyi ninyɛne dɔɔnwo anwo zo. So, right. Kɛ ɛkulo sonla, anaa ɛ practice love a, ɛdi nɔhalɛ. Because zɔhane love ne, sincerity ne wɔ vie ɔba. Right. So, yɛ pɛlɛpɛlɛ le, ko dɔkɔ ɛka, ɔle fufule, munkɔ ɔle fufule, bɛbiza ɔle fufule. Saa ehulolɛ ne wɔ ɛkɛ a, ɛka guso wɔ ti, ɔbala li wɔ sonla, ye bɛlɛbɔ yɛ mɔ nko, sonla ɛka ehulolɛ wɔ ye nu a. Right. Mɔti debie ko mɔɔ ɔdi kɛ yɛnwu ye, yɛda Nzema yɛnwu ye la. Yemɔ a ɔdi kɛ yɛkpondɛ ehulolɛ, yɛda mua mɔɔ yɛle awofoma, nee yɛda mɔɔ yɛle mgbavolɛ, nee yɛda mɔɔ yɛle mgbanyinli. Ɔdi kɛ yɛnwu kɛ yɛ mua kɔsɔɔti, yɛda mua yɛ set example. Kakula mɔɔ ɛda mua sɛ ɛtu ye fo la. Mɔɔ ɛda mua sɛ ɛtu kakula fo, wɔ subane kɛ zua deɛ. Ɛhɛn. Ɛtu kakula fo la, mɔɔ ɛtu fo la, ehulolɛ nwo la. Ɛnee ehulolɛ mɔ guɔ, ɛdi butule, ɛnee ɛbaya. Zɔhane edwɛkɛ ɛkɛ kakula ɔnva. Ɔle kɛ sonla bie ɛno nza abo, na ɛlɛtu yɛ afolɛ kɛ mmano nza. Mɔɔ di akɔ mmano ɛ. Mɔti yɛmaa yɛda mua mɔɔ yɛse yɛkɛfɛlɛ yɛ awofoma. Ɔdi kɛ kulonkɔ yɛda nko yɛlɛ zɔhane ehulolɛ ne bie awɔ yɛ nu a. Mɔɔ fa ba yɛmaa yɛ political yɛbɛfɛlɛ kɛ bie patriotism. Yɛnyia ehulolɛ, ɛlɔlɛ yɛmaa yɛda mua yɛ nwo nee yɛ maanle. Na yɛda yɛdi kpalɛ, yɛmaa yɛnwu ye. So, yeah, hello. Yes, yɛwɔ zolɛ. Yeah, anrɛɛ ɛka, doko bie kɛ, bie a sonla bie ɔka na ɛfa debie ɛwula ɔ sa, ɔngola nea boɛ. Wɔ ba, ɛkɛ ne, bɛ bie ne ye ability mɔɔ ɔlɛ la, tumi mɔɔ ɔlɛ mɔɔ ɔfa nea zɔhane doko ne abo. Mese o, deɛ kaale yɛ mba yɛ, sika medie ma wo so ati, tɔ kaale wahɔ yɛ anea. Right. Baabi a zɔhane kaale ne, ability mɔɔ ɔbafa nea kaale ne, ɔnlɛ bie. Right. Nti wɔdedɛ, dedɛ, za, debie ɛka nwo na kaale ne ɛba aze. Ɔka nea, nea mba, ɔnze, ediema akɛ biala ɛhɔ sukulu wɔ sa teacher, ɔyɛ teacher, sa bɛdu akɛ ewie. Ɛhɛn, sɛ fi gyima akɛ fo awula ɔ sa, despite kɛ ɛhɔ sukulu wɔ la, na kyɛ ability mɔɔ ɔfa nea bie, ɔnlɛ bie. Mɔti sa, bɛha bɛkɔ ɛka mɔ, yɛ ability mɔɔ bɛka ɛma, yɛ mba mɔ yɛnyia education knowledge. Mɔti ɔdi kɛ yɛfa debie yɛwula awie asa, ɔdi kɛ yɛnea ɛka, ɛkɔ nkɔ ahenle. Yɛmaa yɛfa yɛwula ahenle asa, ɔbahola ayɛ anaa ɔnrɛhola ayɛ. Yɛɛ ɔnle mɔɔ mefa kɛ bie a, ɔle me diema la ati, anaa force bahola awula ɔ sa, menea na sɛ mbɔbɔ, anaa sua ne azo, kakula bie ɔka na ɔsulo Nyamenle, na kɛfɛlɛ ye, ɔdi nɔhalɛ, na ɔlɛ tumi kola nea deɛ ne azo a, ɔle kpa kɛ ɛva ɛmaa, tɛla kɛ ɛbahola awula me diema asa na asɛkye. Ɛhɛɛ. Mɔti, zɔhane ninyɛne ɛka mɔ, yemɔ bie yɛɛ ɔdi kɛ yɛmaa yɛda mua yɛnwu ye. Na last kɛ bie mɔɔ ka la, yɛda mɔɔ yɛdi ɔ ti yɛtɛla kɛ awofo mɔ mɔɔ wɔ sukulu la, dɔɔnwo ne ala angɔ sukulu, yɛɛ dɔɔnwo ne ala noko sukulu ne bɛhɔ bɛyɛ adwuma. Mɔti yɛmaa yɛ alert bɛ on distance, kɛ zɔhane ngakula mɔɔ ɛlɛba, na yɛdayɛ mɔɔ zɔhane ninyɛne noko ti kɛ yɛnwu, yɛdayɛ yɛli. Na yɛ nzo yɛfa yɛsukoa, yɛfa yɛtete yɛ mama, mama ne akɔ nyunlu. Yɛdi biala kɛ wisdom. Ɛhɛɛ. Saa, daabi a meka sɛ wisdom nni hɔ ɛbɛ ne adwene bɛ noko. Adwene nyinaa firi mu ku, na nrɛlɛbɛ deɛ ɔle Nyamenle debiefoɔ kyɛ so a. Right. Mɔti sonla bie baako awie bɔkɔɔ, ɔle abɔlɔba kpole bɔkɔɔ. Kpɔkɛ, nrɛlɛbɛ ne, ɔnlɛ bie. Ɛhɛɛ. Yes, because saa ɛle sonla nzenlɛ bɛ kpalɛ, sɛ menzɛlɛ bɛ a. Ɛhɔ kɛ abɔlɔba hɔ sukulu wie. Kɛ ɛle lawyer, ɛle judge, bɛtu ɔ zu kɛ ɔ sa wɔ ti, ɛsɛ sɛ ɛdi ɛbra bo abuka. Ɛsɛ, ɛle doctor, ɛyɛ ayile, ɛsɛ bɛva sonla nzenlɛ, ɛsɛ bɛva sonla ba, sonla mɔɔ dɔle kɛ dɔle, ɔlɛwu. Ɛkɔ ɛyɛ ayile. Sorry. Zɔhane ninyɛne ɛka mɔ, yemɔ yɛmaa Ghana, nee yɛ maanle, nee yɛ Nzema. So, sonla bie kɔ na ɔnyia ɛleka, ɔyɛ do na sɛ ɔtu ye adwenle kɔ ata Ghana ɛleka bie a na ɔnyia ɛleka ekyi ɔtɛnla. Ɔlɛba sua azo a, bɛda yɛ adobɔ, ɔbu bɛ kɛ bɛgye mɔ, bɛ ne menli. So, mɔti, zɔhane ninyɛne ɛka mɔ, ɔdi kɛ yɛnea, yɛnyia bie yɛboka, na yɛfa yɛwowula, yɛdayɛ mɔɔ yɛ awofoma, yɛfa yɛtua bɛ anoa kɛ, yɛmaa bɛte ɔ bo kɛ, ɛka ne ɛka ne ɛka mɔ, ɔdi kɛ yɛfa yɛtete yɛ mma, yɛdayɛ mɔɔ yɛkakyi, yɛfa yɛkakyi suba. Amaa saa ne, saa awie ba, ɛfa gyima bie ba, fa ba Nzema. And already ne, yɛdayɛ mɔɔ yɛyɛ yɛ nwo, well equipped kɛ, ɛyɛ nwo ayile awie kɛ, zɔhane, yɛgyinla kɛ bɛahɔ yɛazo ndame yɛgyinla. Mɔti, me deɛ mazɛlɛ kɛ, wɔnkɛ kɛ maka edwɛkɛ bie kɛ, saa yɛkɛ yɛdi debie yɛtia ɛfɛ dɔɔnwo. Mɔti yɛdayɛ mɔɔ yɛdi yɛba wɔ yɛ kɛ, yɛ nee suo nu amaa bɛnyia link. Na zɔhane ninyɛne mɔ yɛbayɛ bie dɔɔnwo saa, yɛayɛ in the lecture form. So yɛ na saa WhatsApp bɔbɔ yɛbahɔ yɛasend suo nu, anaa ɔbayɛ krataa yɛahɛlɛ. Bɛamaa suo nu amaa yɛnyia adenle mɔɔ yɛ create channel, adenle mɔɔ yɛfa zo a, yɛbadwu bɛ kɛ, na amaa bɛdabɛ bɛazukoa bie na yeayɛ nvasoɛ amaa Nzema. Mɔti, medame mefɛlɛle a, anee medame ko, medame deɛ ekyi mɔɔ medame ko, mefili kɛ, amaa adwenle mɔɔ mefa meado gua la, anee mɛ. Yoo, egya Amihyia. Medame ko, meda wɔ ase. Yɛda wɔ ase somaa ne ala. Mediema alɔvolɛma. Yoo. Ɛdendɛlɛ ne, yema ne ala yɛwɔ zolɛ la. Kile wɔ adwenle gyima ne kɔ deɛ alɛ. Ɛkile wɔ deɛ, medame nko mehile me deɛ. Anee yɛva ɔ muala ati yɛbɔ nuhua. Anee yɛlɛfa yɛahɔ yɛ nyunlu. Na egya Amihyia, mɔɔ ɛhanle la, ɔ muala yɛwɔ nzonlɛ nu. Meyɛ sure kɛ, sɛ ɛwɔ zo na ɛlɛtie, anaa kɛ sɛ bɛdie ye replay bɔbɔ a, ɛbade ɔ bo kɛ, kɛzi yɛyɛ yɛadu yɛ ngakula folɛ, na sɛbe bɛda nko bɛangyinla na bɛamblame yɛ, kɛmɔ yɛda nko yɛblame yɛ mgbanyima mɔ la. Mediema mɔ hanle kɛ, bɛmaa yɛva yɛhɔ asɔne, egya Nyanyi Danyi, egya Akawasen, ɔda nko ɔda ɛha bie. Ɔse folɛdule bɔ ɔ bo wɔ sua nu. Ɛda nko wɔha bie. Nka ebiala anu, ɔdi kɛ... Ankɛ wɔ background lɛ dede ekyi. Mɔti mediema alɔvolɛma, ye mɔɔ melɛka la, kile wɔ adwenle dwuma, ɔnle sonla ko gyima. So, ɛte bie a, even if ɛlɛnea replay bɔbɔ a, ɛda nko wɔva suggestion wɔgua ɔ bo. Wɔhyɛ conversation ne. Na ebiala anu, menli dɔɔnwo ɛdo yɛ nrɛlaleɛ kɛ yɛbuke YouTube channel. Yɛgua nwolɛ, yɛlɛkpondɛ adenle mɔɔ yɛpɛ ne a, yɛbabuke na yeayɛ kɛnlɛma la. Mɔti very soon, meyɛ sure kɛ dedee mɔɔ siane ne ɔbahɔ ye awieleɛ la, siane mɔɔ ɛhɔ ye awieleɛ wie. Na yɛadwu dapɛne nwiɔ bieko la, anee yɛhola yɛdo edwumadi ɛhye wɔ YouTube. Amaa ɛda nko wɔahola wɔanlea bie. Anaa kɛ wɔahola wɔaye wɔahɔ WhatsApp na wɔahyɛ wɔavoa maa ɛ gɔnwo mɔ. Edwumadi ne, ɔle edwumadi mɔɔ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, sɛ yɛanzɔ nu amboa a, ɔbadɔ sonla ko asa zo. Yɛɛ sɛ sɛbe sɛbe, sɛ yɛkulo kɛ yɛ Nzema yɛtu agyakɛ deɛ a, ebiala anu, ɔdi kɛ yɛ muala yɛse yɛ ne. Ɔnle mɔɔ sonla ko dɛmkye saa ɔ ne a, ɔnle mɔɔ menli nwiɔ dɛmkye a saa bɛ ne a. Na ɛnɛ me nye lie kpalɛ, ɔboale kɛ, awie biala mɔɔ ɛra zolɛ la, ɛhile ye adwenle, ɛmaa edwumadi ye ɛyɛ kɛnlɛma. Kɛmɔ dahuu biala mefa meka la, sɛ yɛtɛnla ɛkɛ na yɛkyɛ a, anee yɛ subue ɛlɛyela. Ɛdawɔ noko bɔbɔ, meyɛ sure kɛ ɛdawɔ noko wɔ subue ɛlɛyela. Ɛhye ati yɛbava egya Edward ko ye ala. Edwɛndolɛ ɛhye, yɛava egya Akawasen Esiamanvɛlɛ. Hey. Egya Akawasen, ɛyɛ sure kɛ. Hey. Well, ankɛ mebamia me nwo mavɛlɛ wɔ na amaa wɔ edwɛkɛ ne ayɛ nzinra nzinra ekyi wɔamaa yɛ. Na yɛahola yɛava gyimadi ye yɛara awieleɛ. Na ɛdawɔ ɛze, mezie me subue zo na madɛlɛ kɛ mɔti sɛ mangɔ a, me subue ne ɔbayela. Mɔti egya Akawasen ɛwɔ ɛkɛ ɔ? Mekpa kyɛlɛ, yɛ sa ne ekyii biala maa yɛdo kɔ ye. Oh, yɛli. Humbleness, which is humility. Yeah. It's like ambition leader. So, right. Ɔse, number one sɛ, ɔle kɛ anyebolo like ɛvolɛ. So, fi kɛ gyima, yɛbayɛ yɛ adɔnyɛ wɔ ɛnya so kɛ, gyima ne ba a, kɛzi yɛbayɛ yɛ hold yɛ. Kɛzi yɛbayɛ yɛ maintain yɛ. Yɛlɛ qualities bie mɔɔ ɔkɔ fi sonla ko biala anu so. Sɛ ɛkɔ gyima biala a, bɛlɛ qualities bie mɔɔ bɛnea kɛ mɛi. Mɔti wɔ mɔɔ yɛ dii a, promotion bie bayɛ a, ɔwɔ gyima fɛɛ maa wɔba maa wɔ. Ɔnni fɛɛ maa wɔ ɛnnyia ye. Mɔti maa, ekyi mɔɔ meze la kɛ sonla, ɔwɔ kɛ mebɛlɛ me nwo aze. Mɔɔ bɛlɛ kɛ ahobrɛase wɔ maanle nu, mekɛ mɔ. Ɔkɛ mɔ bɛaze di gyima kpole kpalɛ wɔ nu. Awofo biala mɔɔ ɛfa ye a, ɔyɛ a, ɛkɛ ɛtete. Na kenle bie, kɛzi meyɛ kɔ kyande la bɛse, bɛnea ɛba meyɛ gya fifi. Ɛda ko yɛ a bɛ gya dudu. Okay. Yɛ beginning ne, yɛnyɛ sɔkye mɔ, anee sɛ ɔle abulokyi a, anee bɛlɛ bɛ social security, bɛlɛ zɛhae, bɛlɛ zɛhae, mɔɔ kɛ, bɛlɛ supplement kɛ mɔɔ bɛ depend on it a. So, right. Mɔti mekɔ kyale kɛ bɛlɛ, a me gye fifi. Ɛda ko yɛ a bɛ gye tudu. Na ndetelɛ boni a ɛfa anea me, wɔamaa me gye afifi? Na yɛatɛne into a good investment. Na yɛkɔ maa me gye ne adudu. Egya Akawasen, ɛwɔ ɛkɛ ne ɔ? Egya Akawasen, ɛwɔ ɛkɛ ne ɔ? Kɛ edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛka la, ɔle a topic in itself. Edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛka ɛkɛ la, ɔle is a topic in itself. Mɔti, menga pɛ nwo azo mmom. Na mmom, mebamaa yɛ muala yɛaboɔboa yɛ nwo, na yɛava yɛadoa gyimadi ne azo. Nyamenle yɛ adom a, ebiala dapɛne bieko. Yemɔ ɛlɛka la, sɛ ndetelɛ boni yɛɛ ɛfa wɔamaa me. Na me gye fifi, na meamva meammaa wɔ, na ɛ gye tudu a. Sɛ sɛbe, ɛhɛe, sɛ sɛbe yɛdumua ne, bɛwula, yemɔ yɛlɛka kɛ bɛwula ezukoa sa nu a, na kɔngɔkyi bɔbɔ mɔɔ si na wɔava wɔazɔ kakula koma ebie bi ti la, ɔnyɛ boɛ a. Anee duzu ndetelɛ yɛɛ ɛfa wɔmaa kakula ɛka? Na ɔdanko yeava yeanea wɔ time ɔdanko banyinla. Adiema, edwɛkɛ ne, mengulo kɛ ɛbava ɔ muala kosooti wɔava wɔado gua. Na mmom, fa bie sie, na Nyamenle yɛ adom a, dapɛne bieko, me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, yɛayia nuhua wɔ ɛkɛ, na yɛava yɛado gyimadi ne azo. Na mekpa kyɛlɛ, Nyamenle yɛ adom a, sɛ yɛnyia alemgbunli mɔ na bɛtendɛ bɛkile yɛ yɛwie a, na sɛ mekɛ wɔ nu a, yɛbava yɛado azo. Mekpa kyɛlɛ, wɔde me deɛ mɔɔ meka la abo? Yoo, mɔti meda wo ase somaa ne ala. Na mebagya, yɛbava gyimadi ne yɛava yɛahɔ awieleɛ. Meda wo ase. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Yoo, mediema alɔvolɛma, kɛmɔ gyimadi ne ɔde la, yebie a, yɛfa yɛara awieleɛ a, yɛfa edwɛne ekyi yɛfa yɛbɔ ɔ bo. Mɔti yɛbanea na yɛava yɛ diema Edward edwɛne yɛava yɛabɔ ɔ bo. That's right. Soba, soba. Nyame sisi mi o. Egya so bɛ mi ehu, egya mi hyɛ egya so ɛ. Egya ka w'asɛm. Soba, soba, soba. Mele smell o, mele smell o. That's right. Nzema mɔ. Soba. Ah. Soba, ma. Ɔse menni smell a ɔba yɛ me nya. Menni smell a mewɔ kulo. Soba, soba, soba. This is me, oh. Sɛ ɛkpondɛ edwɛne ɛhye a, ato me nwo a meava meamaa wɔ. So? Soba. Ɔno maale. Sowade. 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 Wade ɔ. Yɛlɛ anyunlunya. Yɛlɛ anyunlunya. Bye bye. That's right. Come on. Come on. Ah, egya kɛ wɔasɔ yɛ deɛ.